I jenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! haleluya, haleluya. Perpulungen Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, bas Yesus Tuhan kami, ngataken bujur kami man bandu, sabap kiniulinndu tetap denga isahken kam man kami kerina. Pulung kami i bas keriahen ukur i bas ingan enda, nggejapken kiniulin ras pemere Dibata si mbelin man kami. Maba persembahen kerja rani kami bas kebaktin kerja rani kami i tengah-tengah runggun GBKP Cengkareng enda. Tapi palasi kami erpalasken katandu, si kentisik ialoken kami. Mari Kesah Si Badia kuasai kam kerina kami, kuasai kam ruangen enda, terlebih ruang i bas pusuh ras perukuren kami. Gelah katandu tangkas man kami, bage pe iangkai kami sura-sura Tuhan erpalasken katandu nandangi kami kerina. Pake kemahenndu si terbatas enda, gelah ngasup nuriken katandu si la terbatas e. Ngerana kam, Tuhan, sabap kami enggo sikap ngaloken katandu. I bas Yesus, Kata Dibata si nggeluh, reh kami ngataken bujur. Amen. Senina ras turang kekelengen Tuhan. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Lemas nari kuda. Mejuah-juah. Apa kabar? Oh, mantap. Oke lah. Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas Kitap Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Kuogeken man banta kerina bagenda nina katana, kerja rani. Beligai pitu minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani, guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak petandang, anak melumang, ras diberu balu-balu, si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda, ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Seh jenda Kata Dibata enda ndai enggo iogeken man banta kerina, janah temanta i bas minggu enda, minggu kerja raninta enda, pehagalah Tuhan arah kerja rani alu maba persembahen ukur meriah. Sekali nari kuabsen kam kerina, ya, enda lit enem sektor, ya. Iya. Tah uga kin semangatna per sektor e, ya. Saja semangatna e kari labo inilai, ya. Luahna ngenca kari inilai, ya. Sektor Pilipi, mejuah-juah. Kuakap lenga nde sarapen enda, ya. Sektor Efesus, mejuah-juah. Oh. Bage ngenca gegehna. Sektor Kolose, mejuah-juah. Oh, mantap. Sektor Roma, mejuah-juah. Sektor Tesalonika, mejuah-juah. Sektor, oh, enda ibu kota Israel, harusna ia si mantapna kal. Ege si buktiken. Sektor Yerusalem, mejuah-juah. Kai nge nina ndai e? Iya. Permata, apa kabar? Ini Mamre Moria semua di sini ya. Permatanya nggak kedengeran suaranya ya. Saitun mejuah-juah. Wah, gini baru Saitunnya. Jadi ketukar yang mana Saitun, yang mana Permata. Semangaten Saitun e sang Permata e, ya. Adi Permata ma agak jaim ia, ya, jaga image, ya. Apai ka lit ka atena ngena arah lebe e. Jadi, ngataken mejuah-juah e pe mejuah-juah. Nih, nah. Gelah idah agak. Iya, firman Tuhan sendah jadi perenungenta. Enda ngerana kerna perintah Tuhan man bangsa Israel, uga bangsa enda iperentahken Tuhan guna nehken persembahen kerja rani. Mungkin bas perukurenta, ini ada-ada aja Tuhan ini. Ini bangsa Israel ini masih hidup nomaden. Ya. Belum sampai ke tanah perjanjian, tapi sudah diberikan perintah. Janah perintahna ndai jelas kal. Beligai pitu minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Enda kitab Ulangan. Situhuna kerna perintah-perintah enda enggo isehken Musa man bangsa Israel, mulai kin aturen-aturen kegeluhen si iperentahken Tuhan man bangsa enda, ituangken i bas kitab Imamat. Tapi kenapa diulang lagi? Karena bangsa ini akan memasuki tanah perpadanan si ijanjiken Dibata man bangsa enda. Ya. E maka iulihi Musa gelah inget bangsa enda ope bengket ku taneh perjanjin e, i je enggo ersikap tuhu-tuhu guna nginget kerina aturen-aturen kai si iperentahken Tuhan man bangsana. E maka igelari ia Kitap Ulangan. Mengulangi apa yang sudah pernah disampaikan oleh Tuhan arah Musa jadi aturen-aturen geluh nandangi bangsa pilihen Tuhan. Ya. E maka kai ndai isehken erpalasken teks enda senina ras turang? Beligai pitu minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Berarti pitu minggu, tujuh kali tujuh, 49 tambah satu, hari yang ke-50. Wari Pentakosta, i je me iperentahken Tuhan guna bangsa enda, ya, nehken persembahen kerja rani man Tuhan, guna pehaga Tuhan Dibatandu. Jadi catat baik-baik, kita mempersembahkan persembahan kerja rani. Yang pertama, guna pehaga Tuhan Dibatandu. Janah i bas kita pehaga Tuhan Dibata ndai, persembahkenlah persembahen ukur meriah man baNa. Asa kai buena, jelas ikataken i bas teks enda ndai, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Jadi rikutken pasu-pasu, pelain-lain pemere Dibata man banta. Pelain-lain pasu-pasu Dibata e enggo isehkenNa man banta, janah tek kita, kerina kita si pulung i bas ingan enda enggo leben ngaloken pasu-pasu ras pemere Dibata. Amin. E maka kataken man kiri kemuhenndu, "Aku enggo ngaloken pasu-pasu Dibata." Ula kari la teh kalak. Ya. Enggo leben. Ya. Janah pelain-lain pasu-pasu Dibata bage, ya. Ban pelain-lain e, e maka wajar kal ikatakenna ndai i jenda, buena rikutken pasu-pasu si enggo ibereken Dibata man bandu. Uga kita nehken kehamaten man Tuhan, janah mereken persembahen e, e me tanda pehaga Dibata. Sue ras temanta i bas kebaktin kerja raninta enda, pehagalah Tuhan arah kerja rani alu maba persembahen ukur meriah. Tapi ula ukur meriah ne saja ngenca inget. Ya. Tapi lit tambahenna je, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Dibata man bandu. Lang melala kal kalak, "Ih, enda ibanna jadi patoken." Ya, ukur meriah nina. E maka sikitikna kal ngenca akapndu maka menahang ukur. Ya. Enggo maka asa e ngenca persembahkenndu ning kalak bage, ya. Iya, ukur meriah nina. Ya. Aku pernah kak ku adi bas runggun kami, ya, enggo ban per sektor, e maka ban lis. Ya. Maka enggo tulis lisna je, senda persembahen kerja raniku bage, ya. Maka ope denga persembahen kerja rani ndai, kutelepon ia. Bage belinna pasu-pasu Dibata. Ya. Seri kuidah persembahenndu ras si perwarung dahinna ningku, ya. Ma sadarlah kam nulis e ningku ka. Enggo kai kin salahna pandita nina? Enggo si perwarung kal ia binaga. Warung kitik-kitik kal usahana, e pe asa e itamana. Ence kam enggo kelas manajer. Ya. Pasu-pasu Dibata ma buen nge bas kam. Seminggu nari nge kerja rani saja, rukur-rukur kam, pernipiken, totoken. Ningku. Tapi mis katakenna. Sabab si kutelepon enda diaken. Lang adi jemaat ma lo ka kupang nelepon isa. Si kutelepon e diaken. Mis katakenna man narasna, "Gang pandita. Asa kai persembahenta, mate ta je." Nina pe, ula alu ukur terpaksa, tapi alu ukur meriah. Bage banna akapndu persingetin aku. Teleponina aku khusus. Untuk saya saja. Megelut aku, nina man narasna. Ya. Ih, wajar nge, perlu kin kam rukur, selama enda perlu kam rukur, nina ka narasna. Ateku ngatakenca sendah, mari membaca teks itu lengkap dan utuh. Jangan hanya mempersembahkan persembahan man Tuhan, catatenna ndai i jenda payo alu ukur meriah, tapi lit tambahen penjelasen buena sue ras pasu-pasu Dibata si enggo ialokenndu. Maka mari hitung berkat Tuhan, Kidung Jemaat 439, ya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Ketika kita menghitung berkat Tuhan, itu akan terus memunculkan rasa kagum dalam hati kita. Bagaimana berkat-berkat Tuhan sudah kita terima dan Tuhan sudah curahkan atas kita. Amin. Maka kataken man sebelahndu, kagumlah nandangi pemere Dibata, sobat. Nih. Ulu kerilaken kagum. Sehat-sehat mejuah-juah kam. Mbaru bajundu e blang-bling ka. Melala ka manik-manikna. Batu permatana. Kam kundul e saja pe silo mataku e ngenen bajundu e. Kilat-kilat ka jenda nari. Jadi adi bage buena pasu-pasu Dibata, hari ini kita dipanggil, "Pehagalah Tuhan Dibatandu." Janah i bas invokasionta ndai, ya, kitab Kuan-kuanen ndai ngataken man banta kai nina, "Mehamatlah man Tuhan, alu mpersembahken ulih peranindu si mehulina." Catat baik-baik. Si mehulina. Ingat bagaimana Allah menolak persembahan Kain. Karena dia mempersembahkan alu meros, asal-asal. Janah uga seninana, agina Habil mempersembahkan yang terbaik. Dan persembahan siapa yang diterima? Enda lokasi mehulina tambah ka jungut-jungut ka. Malit kalak bage. Ya. Enggo lokasi mehulina persembahkenna jungut-jungut denga ka. Bagi si ndai lah, ase ateku. Geluh dak kue. Cikatakenna ras nekaman bangku. Pandita. Mantap pe enggo persingetindu diaken kami rumah neka. Ya. Lang perbulangenna sor kangkapna. Perlu kin bage pandita. Ya. Gelah tehna angkana sekali. Sia-siana kap pe diaken bagah neka. Enggo kak kam terbalik, kuga dage. Apai kam diaken situhuna niku kak. Ya. Jadi, erpalasken teksta, erpalasken invokasionta, mehamatlah man Tuhan, alu mpersembahken ulih peranindu si mehulina. Maka ketika kita tidak mempersembahkan ulih peraninta si mehulina man Tuhan, itu berarti la kita mehamat man Dibata. Siapapun yang tidak mempersembahkan yang terbaik, maka dia belum mehamat man Dibata. E maka colek sebelahndu, mehamat kam. Nih. Oh, gelah tehna, ya. La kerina mehamat, ya, sembarangen kasah kena persembahen e, ya. Tanda kehamaten man Dibata, kata firman Tuhan, nina invokasionta, ketika kita mereken ulih peraninta si mehulina man Dibata. Jadi, erpalasken teksta. Uga kita ipersingeti bas wari si sendah senina ras turang kekelengen Tuhan. Lang kusungkun ndai pendeta ras ketua runggun asa kai target. Target 250 juta. Nih. Piga sektor jenda? Enem, ya. Adi perken kapndu, 42 juta kap per sektor e, pe enggo lebih. 42 kali enem, ma enggo 288. Lebih. Targetta 250 ngenca. Piga KK jenda ningku, 152 nina ketua runggun. Adi perken kapndu. 1 juta lebih kal ngenca e, ya. Bicara ter 1 juta setengah pe enggo melampaui e sang target. Ya. Saja ngenca, nina ndai buena rikut ras pasu-pasu si ibereken Dibata man bandu. Ya. E maka la banci iperken, la banci ipeseri. Ya. Ula kari kam si simpar pasu-pasu Dibata. Nina pandita ndai adi 1,5 pe kapndu enggo lebih. Aku pe adi bage 1,5 saja kubere. Halo. Hitung berkat Tuhan yang Tuhan sudah anugerahkan man banta. Kerja rani enda sada tahun sada kali ngenca, ya. Ma payo? Cengkareng enda ma sekali ngenca kerja rani setahun. Adi sekali ngenca sada tahun, persembahkenlah si mehulina. Lang kam si perbinaga, tiap wari kal kam rani. Si pegawai ma sebulan sekali ngenca rani. Kerina kita enda enggo ngaloken ulih peranin, lang adi bangsa Israel ndai, lenga ia bengket ku taneh perpadanen pe enggo iperentahken enda. Ya. Gelah kai? Gelah tetap lit ingetenna, kehamatenna man Dibata, gelah ngasup bangsa enda pehaga Tuhan si enggo mulahi ia i bas taneh perbudaken nari. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, radu ras suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak petandang, anak melumang, diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Janah kai alasenna maka iperentahken Dibata bangsa enda ngelakoken persembahen kerja rani? Gelah tetap ikutkenndu perentah enda, janah ola kam lupa nai budak kap kam. Ya. Merayaken kebaikan Tuhan, merayaken kiniulin Tuhan, si enggo mulahi bangsa enda i bas perbudaken Mesir nari. E maka inget perentah enda, lakokenlah, guna pehaga Tuhan Dibatandu, nina Dibata. Janah i bas Kitab Imamat uga secara terperinci aturen i bas mpersembahken kerja rani enda isehken Dibata arah Musa man bangsa Israel. Ya. Janah luar biasa, untung kap kita la jadi kalak Israel. Ya. Lang adi bas Kitab Imamat si ogeken kita ndai ma, tep-tep keluarga harus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul tepungna 2 kilo, tama ragina, tasakken, persembahken man Tuhan. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri sada tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, janah kerina enda sitik pe la lit si man pandangen. Kuakap ndua di tiap runggun harus persembahken sada jenggi lembu, pitu anak biri-biri. Deh, ngasup kita nge tah la. Halo. Kambing pe enggo sekai ergana, pertua. Kuakap ka kam ndai perdaya kambing. Silang-langna kambing ma enggo 3 juta. Sada. E pe si kitik-kitik nge, si galang tergalangen ka ergana. Enda pitu. Isuruh Dibata ndai harus ipersembahken tambah roti dua ngkibul ndai. Pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, janah dua ekor kambing, sada pe la lit cacatna. Jadi adi mereken persembahen e tanda kehamaten, mari evaluasi dirinta, sejauh mana kita sudah mehamat man Tuhan. Mulai bas mempersembahken persembahen tutungan, persembahen tutungan genduari enda ma tiap kali kita nehken persembahen kolekte. Kuakap Cengkareng enda lanai bo lit si mereken persembahen 5.000. Ma lanai lit ya? Lang ya. Ue. 5.000 la lit, 2.000 lit nina. Reh nokohna ka e man Dibata. Ya. Adi persembahenndu wari Minggu, reh kam ersembah man Tuhan, persembahkenndu 5.000, nokoh kap e man Dibata. Sementara mereken persembahen adalah pehaga Tuhan, dingen cidahken kehamaten man Tuhan. Mehamat lah kin kita adi si persembahken 5.000 i bas persembahenta man Tuhan. Kira tukang parkir kang ngenca si ban Tuhan e. Parkir pe kam 5.000 berekenndu. Ersembah kam man Dibata e pe 5.000 kang berekenndu. Nokoh bage tah la. E maka kuit sebelahndu, la kam nokoh, nih. Adi tehndu bage nokoh, ula nari kam nokoh, nih. Karena Allah kita adalah Allah yang tidak pernah hitung-hitungan atas kehidupan kita. Man bakso saja pe kam enggo 15.000 genduari enda, halo. Langa ka es teh tawarna. 20.000, langa ka parkir motorndu, parkir mobilndu. Ngadi kam sekali man bakso, enggo asa kai pengeluarenndu. Bicara 25.000 saja pe si persembahken man Tuhan, kira tukang bakso ka ngenca si ban Tuhan e. Encikapndu baju e bling-bling. Jerlengndu pe aku lo kumbiar. Ertina, mari kita mengevaluasi diri. Ya. 250 target runggun. Enda man jemaat Cengkareng kecil ukurannya. Sabap enggo lebihen pemere Dibata si isehkenna man bandu kerina. Amin. E maka kataken man sebelahndu, pemere Dibata luar biasa man bangku. Adi luar biasa akapndu, buktiken kari. Ya. Kalau 2 juta per keluarga, bicara 2 juta per keluarga, sekali ngenca kam nehken persembahen kerja rani man Dibata. 2 juta kal ngenca akapndu. E pe akapndu kitik sange situhuna. Saja 250 kal ngenca target runggun, oke, 2 juta kali 192 pe enggo 300-an juta. 380. Bapa cinta mis ka datna itung-itungen, e ka pengusaha, bage, ya. Adi erkira suruh ialah. Ya. E saja pe enggo 380. E maka baboilah kari si 250 juta. Sabap kerina ndai kam ngatakenca, mbue pemere Dibata man bangku i bas geluhku. Amin. Janah erpalasken pengogen kata Dibata si pemena ndai. Ya. Kai nina ndai bas surat Paulus man perpulungen i kuta Korinti? Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ola alu pusuh jungut-jungut, tah pe bagi si terpaksa, sabap Dibata ngkelengi kalak si mere alu ukur meriah. Ya. Jadi ula rubat kari. Ya. Adi mpersembahken persembahen kerja rani, sabap lit ka kalak rubat, ncogeken ayat enda ka maka nggo rubat. Engkai maka rubat ningen, ya. Nina ma, kataken enda i jenda, bagi kai si enggo itetapkenndu i bas ukurndu, Pandita? Rumah nari enggo kami sepakat. Sepakat kal kami, enggo ka totoken kami ras-ras rebih nai. Nih. Sepakat kami. Senda ya, Pak, monggo. Senda, Pak. Ncahot mah ndai kap ndu tambahina. Nih. Padahal ning kami rebih, menggo, Pak, 2 juta siban kerja raninta tahun enda. Nih, ya. Saja megang ka ndai sora pendeta ndai khotbah. La kam mehamat, nokoh kam bage, mbue pasu-pasu Dibata. Tambahina akapndu. 5 juta tamana kerja rani kami, Pendeta. E maka lanai kami siperkuanen mulih kebaktin ndai. Engkai maka la siperkuanen adi erdahin, ningku. Kam rumah ngenca kam, ningku. Ya, enggo kukataken. Melala kebutuhan anak sekolah, Pak. Ula kari macam-macam bandu e. Aku e kap maka lanai kuangkai. Bagi diberu Ayub kap bage. Ya, ketika terima berkat. Ya. Menahang kal ukurna. Tapi ketika memberi persembahan kepada Tuhan, berat kal akapna. Ya. Ada banyak sekali pernanden menerima berkat Tuhan itu, luar biasa. Tupung reh pemere Dibata, puji Tuhan. Praise the Lord, nih, ya. Tapi tupung suruh nehken persembahen. Bagi ndehara Ayub mah bage nina, sumpahi saja Dibatandu e, nih. Mukeri kal kerina, penakiten ka. Man kailah bage. Sumpahi saja Dibatandu ndai. Tapi kai nina Ayub, ya? Tuhan merekenca, Tuhan ka muatsa, terpujilah Tuhan. Apai kita i jenda bagi ndehara Ayub angkat tanta? Berarti jenda la kap lit si bage rupana, luar biasa. Berhasil pendetana ndidiksa kerina. Amin. Justru sebalikna lah, ya. Sekalenda kerja raninta 4 juta si bahan nina perbapanna, la kurang e, Pak. Bage kal buena pasu-pasu Dibata tambahi sitik, Pak. Bagelah. Ya. Uga nggejapken pemere Dibata e, ya, si isehken Dibata. I bas kita ngaloken je pe meriah ukurta, janah i bas kita mere man Tuhan e pe tambah-tambah keriahen ukurta. Amin. Emaka ula alu cungut-cungut, ntah pe terpaksa. Sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. Jadi banci kari berubah, Pandita, adi enggo catat ndai sekian, ubahlah. Adi kitiksa akapndu, ya. Cara sebelahndu pe pasangenndu e, kataken man bana, sitiksa enda mak, robahlah kita, bertobat kita, nih. Adi la kam tek cubaken. Ya. Bagaimana mensyukuri, dan itulah iman. Ya. Iman apa? Bukti dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Jadi bagaimana kita meyakini berkat Tuhan pasti mengalir? Tahun ini adalah tahun pasu-pasu si isehken Dibata man bangku. Janah adi aku ersembah mpersembahken si mehulina man Dibata, itu karena Tuhan sudah memberkati aku. Ya. Jadi konsep persembahan kita kan bukan supaya diberkati, tapi karena sudah diberkati. Apai kita jenda si nggejapken maka langa ia pasu-pasu Dibata, angkat tanna. La lit si ngangkat tan. Mari, apai kam si enggo nggejapken pemere Dibata mbelin i bas kam, angkat tanna. Si la ngangkat tan e kai e? Oh. Ndai si langa nggejapken pasu-pasu Dibata nih, la iangkat tan, ya. Si enggo nggejapken nih, e pe la iangkat tan. Ca dage kam e, ya. Ya. Maka hari ini, pehagalah Tuhan Dibatandu. Ya. Alu mpersembahken persembahen kerja ranindu. Janah kerja rani si uga, si mehulina, nina ndai invokasionta. Janah alu ukur meriah. Jadi paket komplit deh. Ya. Persembahken, tanda kita mehamat mpehaga ia. Ya. Si uga, si mehulina, janah alu ukur si meriah ka man Tuhan. Gelah alu bage dahinta i bas wari si sendah la sia-sia. Amin. Ya, kari lit ka penilaian. Ya. Enda pe kari, ise pe kari si dat apresiasi, e pe ula kal soal, bage ya. Lo kari, cuma katep kap bage, kami pendeta enda pe lanai kam tu nandangi kami. Ndai enggo mekancing enda, uga maka pulah dong. E kap ban semangatna aku. Enggo ndekah aku la jumpa ras per-Cengkareng enda, ya. Jadi, adi kari lit apresiasi man sektor-sektor si naruhken luahna, mulai perlandekna pe je nari inilai, nina panitia. Luahna pe kari inilai, nih. Ya. Yakin aku mejile nge kari kerina, ya, luah si enggo ipersiapkenndu, ya. Tapi apai pe kari si dat apresiasi, e pe meriah kal ukur. Ya, ula kari, ih, begadang kal kami rebinai ngkapken cakapndu. O sikap kal ban, ya, la kang ta menang, sia ka menang. Kailah ban ndai, jilen do pe jangta. Nih, ma megati bage bas perlomban kai pe bas gereja, ya. Jenda gia ma lit kalak si bage. Lit. Kataken man sebelahndu, "Kutandai ise jelmana." Adi la jungut-jungut, ya, la ersoal, la kin kap meriah. Begadang kal kita, la sitik pe iergaken pandita. Ya. Pandita pe genduari e da. Tidak kasih. Maka pandita pe lo manteken. Nah, ko. Adi perkara-perkara sepele bage saja pe ceda kinitekenndu. Berubahlah. Lanai jamanna hal-hal sepele si bage pe sipersoalken. Adi juara kalak, selamat teman, mantap bandu, bali-bali nge situhuna permantapna saja, pengidah pandita ndai, kam lebih mantap sangbagin kami, maka selamat man bandu, ningen. Me nggo dung. Ia pe happy, kam pe sukacita. Enda la mecin nari. Hari ini, bagaimana kita datang ke hadapan Tuhan, merendahkan hati di hadapan Tuhan dengan penuh sukacita dan memberikan yang terbaik bagi hormat dan kemuliaan Tuhan. Ulanai jadi perpulungen si jungut-jungut. Sabap Dibata labo masu-masu kalak si mere alu pusuh terpaksa, alu pusuh jungut-jungut. Tapi Tuhan memberkati, engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. E maka bas kai pe labo bas kerja rani ngenca, ya. Bas kai pe, lit pe kari les misalna, ya. Kerja rani pe enggo sitama, tambah ka les enda, ya. Les kai pe si erdalan bas gerejanta, ya. Muat baginlah kita alu ukur meriah, asa ngasup asa gegeh. Ma ingetndu e, asa ngasup asa gegeh. Ya. Jadi asa ngasupndulah bereken. Adi ngasup kam mere lebih, berelah lebih. Ula kari e jadi alasen usur man banta. Tiap les kenca akapndu, man les, les tai. Kam langa kuidah nulis, nih. Iye. Pertua diakenlah lebe tandana kita ngehamati pertua diakenta. Gelarna pe pengkepkep ningen e, pertua diakenlah suruh lebe neken. Enggo neken pertua diaken ndai kerina. Ya. Ya, kilendu ya nih. Ih, aku mamang ateku ngenen kam e pe. Pengurus PJJ pe langa. Ya, ula ka kin persilahang pengurus PJJ. Ialah lebe harus sipelebeken. Mehamat kita, bage ka kin kita kalak Karo enda, maka. Si enggo ngisi ka pengurus PJJ, ia dage ya. Pengurus kategorial lit ka bas sektorta enda. Maka e pe enggo ngisi. Ia dage. Nina ka pengurus PJJ nda. Enggo idahndu ah mama ma kundul ia. Mama lebe. Lo tengka anak beru lebe sangken kalimbubu nina, enggo ka ngisi mamana ndai. Ia dage. Oe, maka enggo banci nina. Tamana 50. Nimai sa dekah kal, bage ya. 2 minggu ka maka enggo isina akapndu, sebab arus ka si deban nggerina ngisi. Enggo asa e dekahna 50 nca tamandu pe. Ih, enggo mama enda pe tamana akapndu 50, ma la banci ganjangi kalimbubu. Ma lit bage perpulungen? Jenda lit? Kataken man sebelahndu, kutandai ise jelmana. Kai biasana mergana si bage? Kai mergana ningen beru Karo nih. Oh, Ginting mergana. Iya. Maka bagaimana kita hari ini mengambil bagian? Dan jangan pernah main-main menghayati kesempatan yang Tuhan sudah beri untuk memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Siap untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan? Are you ready? Idah me kari. Dan jangan lagi hitung-hitungan. Ya. Hitung-hitungan dingen ia, senda ka enda, senda ka e. Dibata pe la pernah hitung-hitungan, mere man bandu. Maka jangan pernah juga menghitung, ya, hitung-hitungan, ya, senda ka kari, senda ka kari, la ka bias kari enda ini itu. Yakin dan percayalah, siapa yang hormat pada Tuhan, ise si mehamat man Tuhan, dia tidak akan setengah-setengah membawa persembahannya. Sebab nina ndai invokasiota, mehamatlah man Tuhan, alu mpersembahken ulih peraninndu si mehulina man baNa. Tuhan memberkati firman-Nya, memampukan kita untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Dan semuanya bagi hormat dan kemuliaan nama-Nya. Amin. Ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Enggo ipetangkasndu man kami perentah si iperentahkenndu man bangsandu ndube. Janah enda pe seh man kami bas paksa enda. Maka kerina pe kami enggo ipulahindu i bas perbudaken nari. Adi bangsandu ipulahindu i bas perbudaken Mesir nari, kami kerina enggo ipulahindu i bas perbudaken dosa nari. Janah tek kami maka simpar pasu-pasundu pe enggo ialoken kami bas kegeluhen kami. Kerina kasa kai si lit i bas kami, rehna bas Kam nari. Janah sendah perlu Tuhan, iperentahkenndu kami guna nehken persembahen ulih peranin kami. Sabap kerina ulih peranin kami enda pe Tuhan kap si merekenca man kami. Tandana kami mehamat man bandu. La banci meros kami nehken ulih peranin kami nandangi Kam. Tapi idilondu kami guna nehken ulih peranin kami si mehulina man Tuhan alu ukur meriah. Bage me kami ncidahken kehamaten dingen mpehagaken Kam. E maka pengasup Kam kami, Tuhan, kerina kami perpulungenNdu GBKP Runggun Cengkareng enda. Sada pe la erndobahen, ersikap tuhu-tuhu, mpersembahken persembahen ulih peranin kami si mehulina man Tuhan. Janah alu dem keriahen ukur, sabap enggo leben kami ngaloken pasu-pasuNdu ras kiniulinNdu nandangi kami kerina. Iendesken kami kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu, i bas GBKP Runggun Cengkareng enda. Tambah-tambah keriahen, tambah-tambah pasu-pasu Tuhan, simpar pemere, simpar keleng ate Tuhan pe, ku bas kegeluhenna sekalak-sekalak. Ngadi kemahenNdu ngerana, tapi Kesah Si Badia teruslah erdahin. Pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, gelah tupung kami kari nehken persembahen kerja rani kami. Iantusi kami, Tuhan. Kai ertina kami reh mpersembahken persembahen kami, janah alu keriahen ukur si persembahken kami, si metunggungna man Tuhan. Bagem toto sembah kami, dengkehken Kam, sebab reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amen.